K'omo tzawch ataq qech'elxik, nen nojon tijin ojata'taq, jinon tijin ojawiltaq. Lajori, chinwaj inyolow awik'ilaq chib' jun ra tzij, nen k'ulit el wi' loq'laj awas laj qab'antak. Awas, ri' jun ra tzij re loq' tiqab'ij rik'il qech'elxik, re nen kita' tinaw tiqab'ij laj qak'aslemal. Jinonli awas, ri' jun ra tzij re kita' loq' tib'ansaj jun qeleen laj qak'aslemal, jwi'l li wi' jsantil. Jwi'l li tita'maj jun k'axk'olil, tipe yajil chiqij, rajwax qachomorsaj nen tijin qab'an. Rajwax qachajajtaq qib', rajwax qachajajtaq qib', re kita' k'axk'olil tiye' rib' chiqawch, jinonli chuch cristian, nen ta' kuxtal Ajaw jwi'laq, wi' k'axk'olil tita'taq wi neta' tijkojtaq jsantil awas. Rajwax qus ojwa'x laj qak'aslemal, jinon qili kita' tiqata' k'axk'olil chuch Ajaw. Chinwaj tinye' jb'ij kib' uxub' awas chawechaq. Awas, jun winaq tikub'ar chub' ka', wi ne tib'an li, tiwa'x ralk'wal nojel anm taq. Awas, tijq'ax jun anm chub' klob', k'am, jinonli jk'amal ch'ich', jwi'l k'uli ra ne' tiwa'x ximil jk'amil jmuxux chi jqul tiyuq. Awas timesaj raqan jun ra ek'el, ri k'uli, tik'uli' rik'il jun ri'j cristian. Awas tijq'ax jun laj xo'l kib' cristian tijin tiyolowtaq, rik'a tijmajsajb'i jsantilaq. Sub'laj rajwax qakoj loq'laj awas laj qab'antak. Rajwax qak'ut chuch ra ek'el, nen jcholaj re tijkojtaq jsantil awas laj qak'aslemal, jinonli chuch Qajaw.